Bainung do konsong do ko, mantadi di matoku, o sindu alang noku, Hai. Oke, saya Marcolette Viola Marcus, atau boleh panggil Colette juga, dan saya berasal dari Penampang. Dan untuk Pertandingan Mencipta Lagu Dusun Online ataupun PMLDO musim yang pertama ini, saya akan share kepada kamu lagu saya yang bertajuk Guli Po, ataupun dalam bahasa Melayu bermaksud Kembalilah. Dan ya, macam mana saya dapat idea untuk cipta lagu ni? Ya, melalui pengalaman saya sendiri sewaktu saya berjauhan dengan seseorang dulu. Lama sudahlah. Dan ya, secara ringkasnya, lagu ni tentang perasaan rindu yang sangat rindulah pada seseorang begitu. Dan saya rasa kamu pun pernah rasa ni kan? Dan pendapat saya untuk PMLDO pula, bagi saya, ini adalah satu program pencarian bakat yang sangat bagus, di mana ia mencungkil bakat-bakat baru maupun bakat-bakat yang sedia ada, khususnya dalam penciptaan lagu bahasa Dusun lah. Dan sekaligus PMLDO ini juga dia memperkenalkan karya-karya mereka, termasuk karya saya juga, kepada dunia luar. Dan untuk cadangan saya untuk PMLDO pula, saya berharap semoga PMLDO ini dapat diteruskan pada masa-masa akan datang supaya ia tetap menjadi pendorong bagi anak-anak Malaysia yang berbakat untuk terus berkarya. Dan kepada semua rakyat Sabah, juga rakyat Malaysia ataupun sesiapa saja yang menonton PMLDO ini, jangan lupa untuk support saya dan juga rakan-rakan saya yang lain dengan menekan butang like dan komen juga, dan share video-video kami sebanyak-banyaknya. Dan jangan lupa juga untuk subscribe channel ini, oke? Dan ya, thank you semua.